अरे खूंटी भइया, काहे इतना दुखी है यार? अबहीं न मेहरारू न लड़िका, कौने चीज का इतना संताप तुहें होइगा है खूंटी? अब बोलबो तब जान पाइब का भय, कुछ हमें बताओ तो सही। अरे कुछ पूछबे न करो पांड़े बाबा, डॉक्टर घुंघरुआ हमें चौपट कइ दिहिस, कहूँक नाई छोड़िस। हमार दीन दुनिया कुल बरत है, दाहिन बाँव कुछ सूझत नाई, हमें समझ में ना आवत कि हम अब करी तब का करी। हमें कुछ हाइड्रोसील का दिक्कत रहा, गए रहन सारे के लगे ऑपरेशन करावे, हमार नसबंदी कइ डारिस पांड़े बाबा। अब हम का करी ददाई? दुइ महीना बाद हमार गवन आवे का है, हम कहाँ जाई, कौने दीन दुनिया में जाई? सुनहु सार कुछ तैयार नाई है उ। अरे बौरहा, तो तू एका खातिर काहे खिलात हो? बिल्कुल अपने खोपड़ी पर कौनो टेंशन तू लेबे न करो। पांड़े के रहत तोहार कुछ बगदबे न करी। पांड़े कौने मर्ज के दवाई होइ, केहू कानो कान खबर न होए देब। जतना तोहार जिम्मेदारी है, पूरा एकदम जीव जान से हम निभाएंगे, ठीक है? एकदम थाह नहीं लगने देंगे किसी को, कौनो क्षेत्र में कौनो कमी अइबे नहीं करेगा। खाली तुम हमरे ऊपर भरोसा रखो, बस। मने तू बौराए औराए तो नाई गए पांड़े बाबा? अब्बे कतल कइ दिया तोहार हम। एक तो हमार जीव जरत है, ऊपर से खाए नोन ना छिड़के तू हमरे। आए हमार जिम्मेदारी निभाई, तो आज तुम राबे की हमार जिम्मेदारी निभावे के लिए। चला जाओ यहाँ से, चला जाओ। अब्बे यही पेड़वा बांध के तब मार मारब कि जिंदगी तोहार सुधर जाई। नौटंकी बतुआए चले है। बा तू अपने फायदे की बात सुनता ही नाई है, बिल्कुल तैयारे नाई है सुने के। जब कहूँ हल्ला गुहार होइ गए गांव घर में, तब कुल चला जाए तोहार। केथुम न होबो केथुम। यही से हमरे ऊपर भरोसा करना तोहरे लिए बहुत फायदे में रहेगा, ठीक है? बात का अदरवाइज न लियो तू, सोचो एका, पहले गुनो, ओकरे बाद जवाब दियो। हम थोड़ा कहते लगा रे बोल दियो तू, तू काहे नहीं सोचते एका? गुनब धुनब कुछ ना, अब्बे गड़ासा उठा काट डार पांड़े मुड़िया तोहार हम। चले हमें कहानी बतावे, यहाँ हमार तकलीफ ओराबे नहीं आवत है, नौटंकी अलग से। चला जाओ यहाँ से, चला जाओ, बस यही मा भलमनसाहत है। अरे खूंटी बेटवा, ई पांड़े से काहे तू अर बेझत ह बिना मतलब का? जनतो नहीं पांड़े कहीं का माजरा है? बताओ, हमें बताओ तू, हमें बताओ, एकदम निश्चिंत होइके बताओ, हम कुछ ना कुछ हल अब्बे निकाले देत है। रहा जो पेलई बाबा, अब हमार कुछ होए नाई सकत, जौन होए के रहा तौन होइ गए। घुंघरुआ हमें चौपट कइ दिहिस पेलई बाबा। बा बौरहा भयो खूंटी, यह धरती पर कौनो यह समस्या हइये नाई जौने कौनो हल ना होए। तू कही कह तो देखो, कहे से दुख कम होइ जात है भइया। बताओ का दिक्कत है? का बता जाई, कुछ समस्या रही हाइड्रोसील का, गए रहन घुंघरू के लगे ओकर इलाज करावे। घुंघरू सुई फार लगा के हमार नसबंदी कइ दीन है, हम का करी, कहाँ जाई? यही दिसंबर में हमार गवन आवे का है। अब तू ही हमें बताओ कि हम कवन राह इख्तियार करी, कुछ समझ में नाई आवत है। बुद्धि विवेक एकदम जीरो होइ गए, काम नाई करत है। ई तो बड़ा भारी अनर्थ होइगा तोहरे साथे खूंटी। मने डॉक्टरवा के लगा गयो, दोबारा भेटानो मिलो वोसे कि नाई मिलो भाई? ई बताओ। चली सारे के लगे, ओकर कुछ हम देखी रास्ता। वो कुछ सुनही के नाई तैयार है बाबा, गए रहन सारे के लगे। ऐसा कैसा नाई सुने तैयार है? नाई मारा बहिन का, अब्बे चलो तू पहले देखी, नाई हम मन के लगे लेके चलो, हम का किहिन है, कौनी मेर किहिन है। बा झूठा मारपीट, दंगा फसाद करे कवन जरूरत है, हम नाई जान पाइत। हमरे रहते हुए कवन जरूरत है कर कुल का है? यनसे इतना देर से यह हम समझाइत है कि तू नाई कौनो काम लायक हो, तो हम्मे जिम्मेदारी दे दियो। सारा कुछ हम अकियल अपने मूड़े पे लइ लेइत है, तू हिलाव हइये ना, ना केहू खबर होए देब और ना कौनो दिक्कत आवे देब। पांड़े के रहते ई सब समस्या माने कुछ नाई। अरे तू मुँह बंद राखे का लेबो, हाँ? काहे बौरही करे रहे तोरे? लड़का के जिंदगी एक तो खराब होइगा, ऊपर से तू मौज लिए बाज नाई आवत बाटो। बुढ़वा के भैंस बियान तो सब कठरा लइके दौड़े। चुप रहा पांड़े, हैंसे चला जाओ बस। सीरियस बात होए तो मन मजाक ना पेले रहा करो। हाँ, सही तो होए, ई कौनो बात होत है पांड़े, हाँ? जैसा उम्रदराज मनई होइ गयो, दाना ददीना 30-35 साल, 40 साल तोहार उम्र अवस्था बा, अब लौंडई छोड़ दियो, हाँ? केहू के दुख तकलीफ तोहरे समझ में ना आवत है। जहिया तोहरे साथे एहमेर होइ जाई, तहिया तू नानी नाव लेके चिल्लाबो यहीं बैठ के गौवा भरे में। अब क्यौ पूछत न होई तो, हाँ, चुप्पे निकल जाओ यहाँ से। खूंटी भइया, चलो डॉक्टर के लगे, चलो।